Dindi hanee na'o. Maccee gallamee qejeechena'on wochooch daqqi daqqoona beet kuxina'o yamoona shuuno qaawimo tunoon Kafi Guudee hillee qeejech Doono Demelash Niguse arichiitone. Barbaree shuunee gattoona gurmaashena'on shuunooch gijooch icheet koonjoo kupphitaa dabbeemo tunoon Goobi Dubbee qeejo arichiite. Qaawee mesinee xephee goyo goochi qeechooch gaamiye xuphootone beebi woommon Deechi Dubbiyooch Yookki Xugee goochi qeechena'o getteete. Miina'o hanaachichina'o yecheet hanee na'ooche indindeena'one. Oogeet Kafi Televizhiinee dabbechina'ot, dabbe itto mootish beeto Kafi Televizhiinee kocoochene. Saato beddaa hayina'och aagidditoon haanon yaaboona balaacho Belayi yagoon geddemmo taane, gallami yagootine baa. Deechi Dubbee shirtaa genee sekteree shuunee gawaatoon qoppete. Qopphexo booch daneet dubbee inde qeejech Doono Wondo Addam gettoocha korekexina'o taateet hinnoona yammi ebino boono gawaatoon gedo qaawimo tunoon tiijjitone. Ebino kupphee gawaatoon kobereetina'o beshoon boono dabbeemooch boommono, gubbecheetina'o wotta shuunee yawoon shaddoona daachittinooch qiico qaawiihe iitone. Korekech wulleena'o sekteree shuunee gawaatee ripoortoono gidditeete. Dabbeemoocho dubbee macce gaacittinoon ubbee gattoona xiishiyooch ubbeyoona yeshe shuuno qaawimo tunoon dubbee inde qeejech Doono Wondo Addam shalligichiitone. Xobbooch dubbee taatee inde cekech Doono Asraat Haddet indaakkaa barbaree korekexina'o daneeteete getoona hanikkito dubbee taatee danee mooshee korekexoone. Han sheqqoon no beggemmo. Haanon no beshemmona maccee gallamee qejeechena'on wochooch daqqi daqqoona beet kuxina'o yamoona shuuno qaawimo tunoon Kafi Guudee hillee qeejech Doono Demelash Niguse biriitone. Hillee qeejechino ebin boo iito guudee pilaanoona uumee yaabee qaachi baajetee natti shuunee gawaatee qoppee xobboochone. Xobbooch ubbee yaabechina'ochi gawaatee ripoorto giddete. Ihaatiyo giite Fitsum Teshoomich daakkoo beete. Xobbooch danee yibbaato gedit yaabee wulleeno Doono Asmaamaaw Addam xobboon bekkimmona boo biriitomon yaabeena'o boonoshi wullee gawaatoon dabbo gedo, kaapitaal pirojektena'ona sosho ikonomii qihena'on phiroona kocci baajetee qodiyeech kuxina'och qihoon xephi shakkiyo yaaboona shuunee beet shuuneena'o tunoon biriitoneem. Bekkee abee diccoon shaddiyoona xiishiyooch hakkiim xurech yamoon bi yammeemooch ibaariyo, ebi yamoon kocci ikkoocho dabbo dego qoppoona bedaa wochee imo aroocheena'o eboommon gawaateet gawaatoon qoppee ciinnim kuxooch shakkiye shuunee gidoo beete. Ebiye baro wotta kaapitaal pirojektoon yamooche kotti gawaatoon dabbo degaa dabbee gedoona qoppoona bedaa wochee imo hammi beddee macco begaata wotta maccee shalligoon macco immeem kuxooch giddee shuuno shuunee di qoodo beete. Ando ebiye baro sosho ikonomii qihoon ciinnimmona sosho ikonomii woy guudee daqqoona beet qaam sosho ikonomii qihoon, sosho ikonomii qiho getteebeeto wotta meetee aaboon baajetee shalloon tune baa, baajetee shalloon yeshoona gaanoon qoodiyooch gaaci beet inde qihoone. Ebi qihoon kico, qoppo eboommon ikko kici ikkooch ciinnim kuxooch shakkiye shuunee qoodo beete. Shooyit ikke daqqoona kotteet ikke yamoona ikke ripoorto immi bo'on shuunee shafiroon yagoona daacho koberee beewo moonom getteneem. Kindiit shuunee kaatto beete. Ebiyo ikke yamo ikke ripoorto beet shuunee kaattoon dabboona ebi ikke yamo ikke ripoorto ii beetona, batti batti xurech yamoon qannayo, ebi yamoon qannayi ikkoocho koco, asho ubbee yaabeena'o qannayimo tuniyo, ebi ubbee yaabeena'ochi yamoon qannayi ikkoocho ebi yamee gawaatoon wotta goori gooroona heecee heeceenatoona qoppee bee bedaa wocho immi bee hamo, ciinnim kuxooch ebi qoppeet ripoortoon woy shuunee gawaatoon giddi bee hamo icheet shuunee qoodooche ikkootine immona daakkoona macce xikkee mikiree kexoon neecho gubbi qaach shuunee kaatto kotteto tunoono Doono Asmaam biriitoneem. Kee beet maccee haddee dicco waa beet ikonomii diccoona barbaree hallee gaanoon qoodiyee hinnoona tookki mashaamibe bi ammeemooch shuuneem shuuno, ebi wotta maccee mooshee mikiree kexoon neechoona desh beddaa shuuneem shuuno beete. Ebin kicimmona katinee gooroono no guudee daqqoona mikiree kexo neexereesh woy maccee mikiree kexo neexereesh inde geejechina yaabiyeemmo desh beddaha kindiyeemone hichee qanno ciitimo beete. Xobbooch bittinoora daneet Kafi Guudee hillee qeejechinona gamee yaabee wulleeno Doono Demelash Niguse maccooch kuxiyaan umiyoon xiishooch daqqi daqqoona beet kuxina'o kocheetinona gawaatiyo qaawimo tunoono tiijjitoneem. Biich gaacittinoon xiishiyooch amo qaawiye, yamo qaawiye getoon yamoono yammi beegoora archaa beetomon maccoochi woy zelaaqi biich gaacittinoon xiishiyo akkimmi no iqqoon tookkiina yesheet yamoono yamoono qaawiye getoon emi no ciinnammona beshet gooro baa. No guudo gaamini shuuno shuunatone. Beshet goorooch gaaweche no shuuna shuunee no beetinone. Shahiyooch no guudo goyooch gaawe ayeree hinno, gaawe shawo beeto tunat qoodooch, beteley maayi yeeyittinoon daakkoono qaawiye. Ebiichotta teknoloji gaacittinoon xiishoonooch qaawiye. Ebino xiishi gaata and shawo dicci beet daqqoona qaaweet dicci daqqo shagoono akkem qoodooch shuunee shuunee no beetinone. Beteley teknoloji gaachetoomoochotta koonjoommano shuuna shuuno beete. Aro besheto wotta mekaanaayizeshinoona and noonooch qaawiye getoona shuuno kotteet mooyino beeteete. Tunatana gin wodda shappa mooyino taro beetinone. Ebinaach no qoppaa beegaata gaaminoona koonjee kaatto koteree no amme mooyino beemo akkiyeete. Beshona wotta yeyona yetino daakke mooch boono moono dicci ikko xishooch gamee ikkona. Kachona macce umee qaaton cecho hakim katte toomooch googona boyo qaawi motonon shalligichitone. Ebi xoobona barbaree yaabeena'ochi shuunee gaawate riporto giddeta qoppeteete. Qoodech kuxina'o macce gaachitinooch konjo immona gaawati boono beemono gettete. No sekiterooch beeti gatteena'on aaf echo tuniyooch beeti shuuraareena'o deshi dubbiyoona katamee qeejonooch beeti no mawaaqireena'o wee no kooree kexina'on tookka echoon shuuna beeshuunoone beeto. Ebicha gin tiransporto aaf wee fiit lefiit gaaco immi beeti sekitero bi tunoona. Gaaco immi beetona gaaco daami beetona daggooch beeti danittino amo shaahiye ii beeton. Ikkikkee gooroona waa beeti taarifeena'ona gatee raakkeena'ona beeti hinnoon xephiiti goori gooree taarifee kicho no sekitereechi shuunee qoodo bi tunoona hini shirittee aganee daggooch guttee kaalloon taarifee kichee shuuno shuunone ta bicho noochi xepho amoone gooree waagee wee gatiyee daakkoona. Bari bari qeejana'ochin gatiyee daakkoona qindiree gatiyoona dambee yawe woraafooche kinditi timoona no sekitero ebin qannayoona maccooch kinditone maccooch bi kindimoona wotta. Maccooch no arichaa beeti gatteena'o beete xejjiyoon korichoona deshi mawaaqireena'o bedda kindihon. Kikke miidiyana'ono gaachoon tunebaani gin macco ne qocci beddeemmi taarifo ebine ii geta waaye beena taarifoyee damba qoccichi bi qocciti taarifee weem beshee gijjon gommo ne xebeeti gommi diggittina'ona tiraafikee qoppechina'och qihe immi shappo beete. Indittinona haybee toommooch haybee shuunee toommooch biqelloona ikka shuunee guuphone ebi beshati gooroch no guudooch beeti dubbiyeena'och shaggiti irateena'o beeteete shawo gicoona bi kechiti wodda asheena'o dechi dubbiyooch hin moodiyooch danati irato beete canni danati irato beete hin katami raggooch hulle keemooch tiiti asheena'o beeteete eboshich afaafinatena gaaco ichaso tunoon noochi yaaboona no qoppati hinneena'o beeteesh ebichi xephoona asheena'o daakkoona haybo boono toommooch shagaache mommooch bootee shaddoona katamee qeejjo hini hulle keemooche tiitina'ooch booto bi immena no ane no akkaawuntooche 1 miliyeene dambee birawo keena qorqoro kematena boonoshi degge yemmo tunoon woraafooche waati qorqoro wotta moodiyooch yiixe balla beddimmi qorqoro hamena boono qelloona boonoshi macco dego immena kexo hagee arooch boono giiti gaawa shuuneena'on shuunaqqa no beshati gooro tunooniye geto ta qaawito. Daakkona waammocho taatee digeno yeshona dachet shuunon gaawati emmina'o tunono gettiteete. Yaabe daakkona bekke beet shuune gaawateena'o beshe kaattona gaawatiyona macco tijji beet gallame qeejjerteena'o shappa shuuniyo qaawimmo tuno xoobe tococha malleteete. Baraqi huwaano bashammona barbare shuune gattona gurmaasheena'on shuunooch giijooch icheeti konjo kuphita dabbiyemmo tunon Gobi dubbiye qeejjo harchita. Dubbiyooch Shaashi Xuggooch emmishe shiijjooch giiti gurmaasheena'o gaachechina'o tunebe boono womo gettete Taamiraat Baay qannaytaano dabbiyemmo mon giddamone. Taamiraat Masiino. Shaash. Aafi nuun forjetto. Wodibe i nuun waa'i waa'i nuun gettiye. Daamma sibsafo waaya gettana ambichone ittoshi ikke wurochi yaawuchuche emmishone qaaweto iichaye. Ishshe yaanu hamma sibsabo waaya getena ittoshichi. Ambiche kexo aggemmo ne taane, projekto ta ciinnemmo taane, hoobiyo tiigato akkamemmo taane, ittoshino soolaaro gaxero tuno ittoshich immemmo taane, neetwork xaalli xaa'oochi, neetwork giyaabeeti ane no daachemmo taane. Oocho balla giisheechi emmisho beecha andi hinich waa wudi, aangi getena nuuchi, andi gidoro qaawiye, gidoro no deebire, hinich qallefe, desh emmisho aangi qallefete, andi boonoshin kemere gidoro deebire, ta taatono diche, taacho diche, iya gedda beettaane. Emmisho nooch forjetto ne deejjite geta, oogicha galleto ani. Noon gidero noon daachimmo gaatena, ebi daadi no dicceemmo no gaanneemmo, koniyo ne ciinache. Noon ebemmo forjetto ne ceeggite getena, no hamma desh gecha'a. No hamma getena ebemmo ittoshich, natse noe, ittoshich immit noone. Hami mammote, hami gaannebote. Echa getena no imma getena. No hamma desh are xaa'o shagga getena. Gurmaashoona'on no booye gaatena no wan wottemmone getaachi. No booye gaatena no aabichi gaatena no wan wottemmone. Noon areemmo andi daakki. Hini beeye geti gaatena no mane, no booye gaatena hini giye getaachine. Deshamme geti gaatena giyaacheete. Gobi dubbiyo, Shaash Xugge, sebile baalemuyo taane, Gerremu Gezaany. Ikkinoochina ebi emmisho qoo beeti asheena'o, woxxateena'o hone pirojekte degaafona shuune beeteete. Shuune boono beeta wabbadana baalemuyo kindi kitittilo boono immi beet katteena'o beeteete. Wonda wodde degone boono immi beeto. Anshaayochi pirojektona shuune beet dish muuzeena'o beeteete. Ebi aroongi shaggi baalemuyo degaafo imana. Tokki baalemuyona tokki shuune bi shuune beeto. Baalemuyo alle shuune ane shuuno allone. Oogichaa galleto taa shigo Taarreqeny Taaddasi getee. Goobi dubbiyee deqeejjechotaan. Biyo baree dubbiyeena'oye bi barii beeto, gutte keejje teppena'o beetete. Biyo ikkino, showee gaabinoona beeti dubbiyeena'o raggooche arichetone, gutte ballaa yixinaa shiritte humee hektaarooye dambe showee gaabinon yeshoona no guudoch beeti dubbiyeena'o raggooche aaf kechii bekke beetone. Baroo Kafi guude daggooch beeti keejje shiisheena'ona ikkotte'i shoodiyoona, ibaariyoona, echiyoona, nuuchittinoona boono beeti dubbiyo bi tuno baree dubbiyeena'oye biin bariihe. Keejjinnoochena shiijjii qeyi beeti xuggo bi tunoone. Kafi guudoch beeti dubbiyeena'o raggooche ikkoonaa baroona biin tunii beeto. No dubbiyooch shiijjii qeyi beeti xuggeena'o beetete. Gochii qeyi beeti xuggeena'o beetete. Shiijjoonaa goyoonon ikkoochii shuunee beeti xuggeena'o beetete. Shiijjii qeyi beeto bi qello hakkii beeto bi tuno, baree dubbiyeena'oye biin bariitone bi tunee beeto. Aroona yeshetaa wonde ta gettetommon keejje shiisheena'o indittinoona Kafi guudoch danee beetina'o boonoshine. Kafi, Naayinaa Xaari shiisheena'ona. Eboshiyee baroo, Benchee shiisho, Kambaatee shiisho, Meenitee shiisho, woddee shiisheena'o, Amaaro, ebosh beddaahena beeti dubbiyone. Ebich raggooch biin barii beeto amone, ebi shiishee woddittino baree kaarooch, wey ashona ashona bariyemmoch, ashona ashona kaaremmoch naboo tune bi ariyaane dubbiyo bi tuno, asho biinna biinna haa'e'i, iriteena'on googoona biichi'i, nuuchee naachee xibe'i, shoode'i, eche'i, biinna biinna ooge'i beeti dubbiyo bi tuno, baree dubbiyooye biin barii beeto tunoniye no qoppaa beeto, ebino kuphii hamoch daaqqoona shuunaabe no waabeeti noone. Qaawee mesinee teephe goyo gochii qeechooch gamiyee xu'o tunee bee bi womon Deechi dubbiyee Yokki xuggee gochii qeechina'o gettete. Dubbiyooch qaawee teephoona qereeti showo 342 hektaar bedo tunon wotta dubbiyee hillee qeejjechonaa goyo, kitamtee quyoonaa ibaariyee shuunee kooro kaacheellecho Doono Wondimu Wolde arichitone. Daakko beete. Doono Keet Wolde Mikaa'elna Doono Taamirna Deech dubbiyooch Yokki xuggee beechina'o tunemmona, Bilxiginnee Paartina yaabe beet taato kindii beet inishetiivooche ikko tunet qaawee teephon umetommoch boono danon biriitete. Ebiyo gochii qeechooch gamiyee danee buudo tunee bee bi womon malletona, ebin digenoona qaawem shimon gedoona, qaawee teephon umi beetina'o boono tunon tiijjiteeta. Ara simitte teephe shuuno, qaawee mesinee teephe shuuno, oogichaa no shuunee shuunee hinneena'o beetete. Ebi shuune no wotta bi shuuneto adderejaajetoona. Adderejaajetoona tunemmona, genni gosho, woxxaate gosho, doonjoona yeshe gedena shuune, qelli qelloona bi shuune, shuune hidetena beetete. Axxaqalaayee pirogiraamo kichaa no, getaa no kichit pirogiraamee mesretoona, tiijji'ne hini teephooch aaco uchi'i boonoshi beetina, and guub amiyo ingidi Yeero ane kinditi amiyo kindi getina teephoona daakkoona bi aretinnoone beeto. Dubbiyooch qaawee teephoona qereet showo 342 hektaaro tunon wotta dubbi hillee qeejjechonaa goyo, kitamti quyoonaa ibaariyee shuunee kooro kaacheellecho Doono Wondimu Wolde biriitona, Qaawee teephe goyo ebi afillaa nooch, Itophiyooch, tunebaa Itophiyooch awaqqi Kafi guudooch beddaahena doyaani goyone getone. Ebin illan doyaani goyooche nooche and beet kaattoochena doyeeti goyee yarimootone getone. Ebi afillaa goche beeto qaawoonaa yooyoona dambonarche. Qaawoona goche, yooyoona goche, natooch la gutte kaalli goyo beeto tune hini beroche beeto. Hini qaawee mesinoon bobboona gaachi teephe goyo geto andire inishetiivone getone. Ebin tookech qittoochonoche land hadur no qaawee teephe goyoochooche 344 hektaaroon goyoch yaameton, ebi 344 hektaaroon no yaametooche and beddaahena aannoba abrundaba goche beeto ibariyaqqa no goyo geddetooche, hini mesinee kanaaloon gaachoona, goyoona kanaalo aalli goorooch beeti ayyere, shuxee ayyeroon gaachoona, dihii beeti amiyon, kuxiyaane amiyonoche aqqe showon, shuxee showon gaachoona, ibeeti kaattoon guttoon ibariyaqqa shuuneto noonone getone. Gochii qeechina'o wotta qaawee teephe shuuno maayi bushaarittinon xiishooch tunebaa gabiyon nibbiyo beshetaa, qaawee gochii shaafirono dojjii bee bi womon getona, ebi qanna goyee qoppechina'o gamin degon geddii beetina'o boono tunon biriiteeta. Keejjinooche awuddinooch shookkiyeete. Arooche wotta aachi uchoona, maadda, 12 saatooch. 11che 12 saato beddaahina aacho uche, 1 saato bedde mine neexe. Goyooche yammari, andi beddaa bi beeti hinnooch. Boono shichi qemo arooche beetokke. Ingidi boono qemo arooch bitune beeto, boono heeyo arooche bitune beeto baalemuye na'o. Amoochiye, ingidi hinaloona, ikkinoono baalemuye heeto qaawe beeto nallefe bushoona te'oona ikko bitinooch. Dubbiyooch yokki xugge goye qoppechitoonati genne itaagenyi gizaayi booqduna, budooch ollet qaawe teepho taateti yeyoon bi immemmooch koonjo geda shuune beeto tunoon biriitona. Wena'o beetete. Ikkinoochena waago gaawiye, waago attooch, waago keemikaalo tilto gette bee attooni. Yaw, keema noksho yeche ton, ikkinne guudo wucci ton, guttinne guudo wucci ooch, yaachi guttinne guudo wucci yemmoono ne getone. Illa andi teepho gooche bee gaatena, shocon quyo qaawiihe. Waagooche, biyooche quyo qaawiihe. Wodde tebaayi na'o beetete kasate bee na'o teephooch. Aree teephoon kashoona yechi illa nalle usho shimbo, ushimmo mon wushi'i manare teephoon, mirtaw gidda beddaahina gaafchi heete ishoone qaawa beeto. Koora kechi ulle'oona dubbiye hille qejjechi doono Wondimu Woldi daakkoona. 2018 maare natooch qaawe teephoon uumiyooch giit shiiche qannoona gamini hektaaroon uumiyo hakkiyoon tiijito. Ebi shiicheno shuuxe kitaamitoono tunaba aaco beet kitaamitoon bariyoona koonjoyi maashuuniyoono biriitone. Aachi amaaraacon gaachoonooche, 175 hektaaroon yaamoona. Ebiye wotta hini shuxe ayeroon woyena ayere noon gaachoonooche, 117.5 kichoonooche. Ebin kichoona, noo shuuno giijimoona, 332.5 hektaaroon toocitoone getone, ebiyo noo yaamooche 91% beddaana, bi beddit kaatto beete getone, wotta andi teepho beeti daqqo wond noo yaamiti aachi amaaraacon woy gaacheqqi, shuunooche baro shuxe ayere hinnoon gaacheqqi goyo shiicha, shurarke xoobo woraafo giddete, woraafo giddetoon guudooch giddo ima, qaxitoonooche dubbiyooch waa giijitoon, kella wuddi, goorooch giicha anooche, maccoon shurarke xooboon giicha ano getena, andi beddaana teepho beeti daqqo gaawe dicci daqqo beete getone, ebichi noona, ebicho keemikaaloon gaachoona, waa beeti ayere ne shaddoonooche, keemikaaloona bi atto icho qay gaatina, yaro beeti shoco gooroona shocho qay gaatina, biyaanache mooch, wotta andi mesne kanaalo beeti bootoocho kuxiyaani degoon, aachi uchoon, heetoon dabboon, qoppechoon gedoona, dubbiyooch beeti yaabecho kuxiyaan dego gedoonooche, andi beddaahana beeti kaattoochena, gaawe daachoon danemmoonoone beeti, timo beete. Illa showe daqqoona koonjo geda beshet nate na'ooch shuuniye toommooch dane beet qaawe teepho daachechoo tune bee waato tunemmoona, beshit daachitinooche wotta koonjo ima shuuniya beeto tuno getteti. Shabaattinne guude shoyetiqqe kaaco diggoona bi gaawat yemmooch gurmaashe na'ochi qooshe yaabechoona naayi na'ochi heeno oogeto tuno getteto. Bilxiginne paarti gurmaashe na'ochi qooshe inde koore kexo 2018 maare nati shiritte agene shuune gaawatoon qoppete. Tophiye haane gaaco kichit qihooch Amanuel Kinfe. Xoobocha Bilxiginne paarti ille prezidantinoona inde koore kechi wullino doono Adem Faara, Bilxiginne paarti demokraasi qoce uumiye kuchi wullino ministerino doono Mellese Alemi, Bilxiginne paarti maacoona ageete tiqqe daane kuxi minister de'eteenoona gurmaashe qooshe hille prezidantino Fediila Biyi, Bilxiginne paarti gurmaashe na'ochi hille prezidantinoona koore kechi wullino, eboommono ubbe koore kechi wulle na'o daneteete. Tooce qoppooch danet gurmaashe na'ochi wulle na'och wochoon beshiiti Bilxiginne paarti ille prezidantinoona inde koore kechi wullino shabaattinne shoytiqqe kaaco diggittinoon quyeto tunemmooch naayi na'ochi qoodo oogeto tunoona taatoona boono kechemmoocho shalligichitone. Ebino kaaco diggoon quyeto taatoona demokraasina qoodecho tuniito tunemmooch diggittinoon quyo gurmaashe na'o kaaci kaardoon daammemmooch tuniyoona qaaroon boono immemmooch maac kuxo tunoona shuuno qaawiihe itone. Paarti bulle kuxoona bi deebit daacho toociyooch ooge heenecho beeto tunoon tiijit doono Adem Faara dabbimmooch booch icchet wullittinoon xepho tuniyoona qiico quyemmo tunoono gettitone. Gurmaashe na'o waane quyebeet indinde woche na'on biriiti Bilxiginne paarti ille prezidantino doono Ademi Bilxiginne gabo Tophiye yechet yaamoon daakke shalligoona shoye shuuni shuunoon beshiyo gurmaashe na'och icchet woche na'one itone. Gurmaashe na'ochi qooshe naayi na'o gooroon dabbitinoona ariyoona shuunoona boonoshin shakke mooch tuniyoona indittinoona naayi na'o modelo tunemmooch hakkiyo bare gurmaashe na'on tiijoona shakkiyoona eboommono qoodecho tuniyo Bilxiginne paarti inde gabo tunoono gettitone. Bilxiginne paarti kaaco diggittinoon quyito iritaallo bi qelloon quyetoona demokraasina degito eboommono macco waanena gebeneto tunemmooch bi yechit gaboon toociyo chakkiyooch gurmaashe na'ochi kociyo maac kuxoona shuriyoona eboommono shallige dambittinoona shuuno qaawiihe itone. Ooget noo dabbechi na'ot, Kafi Televizhiine kocooche saato beddaachaano giddat hanina'o damba qaachaa tushi dabbitina'on shaayita, hanoon yaaboona Belaachew Belay tookka yagit echet Kafi Televizhiine qanne nootee shafoocha goon dabbemmi na'one. Gallami yagoot noo ba.